ވަގުތު ނެތުން. އެހެންވީމަ ހުރި ވަރަށް ގިނަ މީސްމީހުން ފާހަގަކުރާ ކަމެއް ކަސްރަތު ކުރަން ބަލާއިރުގަ ވަރަށް ގިނަ މީހުން ބުނާނެ ތިމަންނަ ވަގުތެއް ނުވެއްވޭ. އެހެންނަމަސް މިސާލަކަށް ކަސްރަތު ކުރައްވާ ބޭފުޅުން އަޅުގަނޑަށް ފެނޭ. އެ ބޭފުޅުން ހަމަ ވަރަށް މި ފްރީކޮށް ހަމަ ކަސްރަތު ކުރައްވާ ވަކި ގަޑިތަކެއް ހާއްސަކޮށްގެން. ހަމަ އެ ކޮމިޓްމަންޓަކީ ވަރަށް މުހިއްމު އެއްޗެއް. އެހެންވީމަ ކޮންމެ މީހަކަސް މި ލިބެނީ، ހުރިހާ އެންމެންނަސް މި ލިބެނީ 24 ގަޑިއިރުގެ ވަގުތެއް. އެހެންނަމަވެސް މިދެންނެވި ގޮތަށް ކަސްރަތަށް އެކަމަށް ވަގުތު ހުސްކުރެއްވީމަ އެ ވަގުތު ލިބިގެންދާނެ. އެހެންވީމަ ބައެއް މީހުން ކަސްރަތު ނުކުރުމަށްޓަކާ ދައްކާ ބަހަނާއެއް ގޮތަށް މި އިންނަނީ ވަގުތު ނޫނުގެ ވާހަކަ. ދެން އެއާއެކީގަ ބައެއް މީހުން ފާހަގަކުރޭ މި ކަސްރަތަކީ ވަރަށް އުނދަގޫ އެއްޗެއްކަން، ނޫނީ ވަރަށް ވަރަށް ބުރަ އެއްޗެއްކަން. މިސާލަކަށް ދުވުމަކީ މި ތިމަންނަ ހަށިގަނޑުގެ ވޭޓް ވަރަށް ބޮޑޭ. އެހެންވީމަ ތިމަންނަ ދުވުނީމަ ވަރުބަލިވާނެ، ތަންތަނުގަ ރިއްސާނެ. އެހެންނަމަސް އެ ބޭފުޅެއްގެ އެ ހަށިގަނޑުގެ އެކަށީގެންވާ މިންވަރަކުން ކަސްރަތު ފެއްޓެވީމަ މަޑުމަޑުން މަޑުމަޑުން އެ ހިސާބަށް ދާނެ މީހަކު. އެހެންވީމަ މި ކަސްރަތު ނުކުރުމަށްޓަކާ ދައްކާ ބަހަނާއެއް ގޮތަށް ވަރަށް ގިނަ މީހުން ފާހަގަކުރާ ކަމެއް އެއީ މި ކަސްރަތު ކުރުމަކީ ވަރަށް މި އުނދަގޫ ކަމެކޭ، ވަރަށް މި ވޭން ހުރި ކަމެކޭ. މިސާލަކަށް ތިމަންނަ ވަރަށް ދުވާހިތް ނުވޭ އެއްގޮތަކަށް ވެސް. ދުވުމަކީ ތިމަންނަ އެއްގޮތަކަސް ކުރާ ހިތްވާ ކަމެއް ނޫނޭ. މިކަހަ ބަހަނާތައް ބައެއް މީހުން އެބަ ދައްކާ. އެހެންނަމަވެސް، އެހެނަސް މިކަމުގެ ތެރެއަށް އަޅުގަނޑުމެން ވަނީމަ މި ކިހާވަރެއް ކަމެއްކަން އެނގިގެންދާނެ. ތިންވަނަ ކަމެއް ގޮތަށް ފާހަގަކޮށްލަން އޮތީ އަސްލުގަ މި ކަސްރަތު ކުރާވަރަށް ތިމަންނަގެ ގައިގަ ހަކަތައެއް ނުހުރޭ. މިސާލަކަށް އޮފީސް ނިންމާފަ އަންނައިރުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ވަރުބަލިވެފައި ހުންނަނީ، ނޫނީ ހެނދުނު ހޭލާ ވަރަށް ބޮޑަށް ޓަޔަޑްވެފައި ހުންނަނީ. އެހެންވީމަ ތިމަންނަ އެހާ ބޮޑަށް ކަސްރަތު ކުރާ ހިތެއް ނުވޭ. އެއާއެކީ ބައެއްފަހަރު ކަސްރަތަށް ދާއިރުވެސް އެބަ ބުނޭ ތިމަންނަ މި ކަސްރަތު ކުރީމަ ވަރަށް އަވަހަށް ވަރުބަލިވޭ. އެހެންވީމަ މިކަމަކީ އަސްލު ބޭސިކުން ފެށިގެން މީހާ މަޑުމަޑުން އިމްޕްރޫވް، މި ރަނގަޅު ކޯޗެއްގެ އިރުޝާދާ އެކީގަ ރަނގަޅަށް މި ދެންނެވި ގޮތަށް މަޑުމަޑުން އިމްޕްރޫވް ކުރަމުން ކުރަމުން ގޮސް މީ ހަމަ އެންމެ މި ރަނގަޅު ހިސާބަކަށް ކަސްރަތުގަ މީހާގެ ދެވިދާނެ. އެހެންނަމަސް މި ދެންނެވި ގޮތަށް ތިމަންނަ ވަރުބަލިވޭ ކިޔާ މި ހިސާބުން ހުއްޓާލީމަ ދެން ކަސްރަތު ކުރެވޭނެ އެއްވެސް ގޮތެއް ނޯންނާނެ. އެހެންވީމަ އެކަމަށްޓަކާ އެ އެކްސްކިއުޒް އެއްފަރާތެއްގަ ބަހައްޓާފަ އެތަނަށް ރަނގަޅަށް ނުކުތީމަ މިކަން ކުރެވޭނެ. ދެން ބައެއް މީހުން ދައްކާ ބަހަނާއެއް މީ، ތިމަންނަ މިހާރު އުމުރުން މާ ދުވަސްވެއްޖެ، ތިމަންނަ ވަރަށް ފަލޭ، ނޫނީ މިސާލަކަށް ތިމަންނަގެ ވަރަށް ގިނަ ބަލިތައް ހުރޭ، އެހެމަ ތިމަންނަކަށް ކަސްރަތު ނެތޭ ކުރެވޭކަށް. އެހެނަސް މީ އަސްލު އެއްވެސް ރީޒަނެއް ނޫން. މި މިސާލަކަށް އުމުރުން ދުވަސްވުމަކީ ހަމަ ކަސްރަތު ބަރާބަރަށް ކުރަން ޖެހޭ ކަމެއް. އެހެންނަމަވެސް އެ ބޭފުޅެއްގެ އުމުރާ ގުޅޭގޮތުން އެ ބޭފުޅެއްގެ މި ހަށިގަނޑުގެ ބަލިކަށިކަމާ މިކަމާ އެކަށީގެންވާ ގޮތެއްގަސް ކުރާނެ ކަސްރަތު ހުންނާނެ. އެހެމަ މި ތިމަންނަ އުމުރުން ދުވަސްވެއްޖެ ކަސްރަތެއް ނުވެއް ކުރެވޭނެ. ދެން އެއާއެކު މިސާލަކަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ތިމަންނަ ފަލޭ، ތިމަންނަ ކަސްރަތު ކިހިނެއް ކުރާނީ؟ އެހެމަ އެއް ދުވަހުން މީހާ ނުވެއް ހިކޭނެ. އެއް ދުވަހުން ހިއްކަން ބޭނުންވެއްޖެ ޖެހޭނީ މިސާލަކަށް މޫދަށް އެރިފަ މި ތުވާލެއް ހިއްކާ ގޮތަށް ނޫނިއްޔާ މިސާލަކަށް މި އަލިފާންގަނޑެއްގެ މަތިން މީހާ އެގޮތަށް ހިއްކަން ޖެހޭނެ. އެހެންނަމަސް މިދެންނެވި ގޮތަށް މި ފަލޭ ކިޔާފަ ކަސްރަތު ނުކޮށް ހުރީމަ ހަމަ އެގޮތަށް މީހާ ދެމިގެންދާނެ. އެހެންވީމަ މީވެސް ވަރަށް ގިނަ މީހުން ދައްކާ ބަހަނާއެއް. އެއާއެކީގަ ވަރަށް ގިނަ ތަފާތު ބަލިތައް އެ ތަހައްމަލް ކުރާ ބޭފުޅުންވެސް ވިދާޅުވާނެ ތިމަންނަ މިވެނި ކަހަ ބައްޔެއް ހުރޭ، ތިމަންނަ ވަރަށް އުނދަގުލޭ ކަސްރަތު ކުރަން. އެހެންނަމަސް ކޮންމެ ބާވަތެއްގެ ބައްޔެއް ހުއްޓަސް އެ މީހަކަށް ކަސްރަތު ކުރެއްވޭނެ. އެ މީހެއް އެ ކަސްރަތަށް އެކަމުގެ މި އިލްމު ހުރި ބޭފުޅުންނާ އެ ސުވާލުކޮށް އެ ކަސްރަތު ކުރެއްވޭތޯ ބަލަން. މިސާލަކަށް މި ފޮޓޯގަ މި ފެންނަ ގޮތަށް މި އިންޑިއާ މީހެއް، މި މީހާ، މި މީހަކީ 101 އަހަރުގެ މީހެއް. އޭނަ 1 ގަޑިއިރާ 32 މިނެޓުން މި އަދި 28 ސެކަންޑް 10 ކިލޯމީޓަރު ދުވެފަ މީނަނީ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގެ ޒުވާން 20 އަހަރު، 25 އަހަރު، 15 އަހަރު، މި 23 އަހަރު، 30 އަހަރު، 40 އަހަރު ކިތައް މީހުންތޯ އަސްލުގަ މިދެންނެވި 10 ކިލޯމީޓަރު ނޫނީ 5 ކިލޯމީޓަރު ނުދުވެވޭ ތިބީ؟ އެހެންވީމަ މި ދުނިޔޭގެ އެކި ކަހަލަ ކަންކޮޅުތަކުން މި ފެނިގެން މިދަނީ އަސްލު މިކަންކަން ކުރަން. މިސާލަކަށް މި މީހެއް، މި ޖޮނަތަން ކިޔާ މީހެއް، މީނައަކީ 96 އަހަރުގެ މީހެއް. އޭނަ މީނަނީ 26 މޭލް. 26 މޭލް، އެ ފުލް މެރަތަންއެއް އެއީ. 11 ގަޑިއިރާ 23 މިނެޓުން ނިންމާ މީނަ. މި އަސްލު ހަގީގަތުގަ ވަރަށް ބޮޑެތި އިންސްޕިރޭޝަންތައް މި ހުންނަނީ އަސްލު. އެ މީހެއްގެ އުމުރާ، އެ މީހެއްގެ ބަލިކަށިކަމާ، އެ މީހެއްގެ ހަށިގަނޑުގެ ބައްޓަމާ މީ ކަސްރަތު ނުކުރަން މީހާ އެކްސްކިއުޒަކަށް ވެގެން ނުވާނެ. ދެން އެއާއެކީގަ ބައެއް މީހުން ބުނާނެ އަސްލު ތިމަންނައަކީ އެހާ އެތްލެޓިކްސް މީހެއް ނޫނޭ، ތިމަންނައަކީ އޮފީހުގަ މަސައްކަތްކުރާ މުވައްޒަފެކޭ، އެހެންވީމަ ތިމަންނައަކަށް ކިހިނެއް ކަސްރަތު ކުރާނީ؟ އެހެންވީމަ އެތްލެޓިކްސް ވާކަށް ނުވެއް ޖެހޭ ކަސްރަތު ކުރާއިރު. އެ މީހެއްގެ އުމުރާ ގުޅޭގޮތުން، އެ މީހެއްގެ ބަރުދަނާ، އެ މީހެއްގެ ފިޓްނަސް ލެވެލްއާ ގުޅޭގޮތުން ކަސްރަތު ކުރެއްވޭނެ. އެހެމަ މީވެސް އަސްލު ކަސްރަތު ނުކުރުމަށްޓަކާ ބައެއް މީހުން ދައްކާ ބަހަނާއެއް. މި މިސާލަކަށް މިވެނި މީހަކީ ވޮލީ ކުޅޭ މީހެކޭ، އެވެނި މީހަކީ ފުޓްބޯޅަ ކުޅޭ މީހެކޭ، އެހެމަ އެމީހުންނަށް ދުވެވޭނެ. އެހެންނަމަސް ތިމަންނައަކީ މިކަހަ އެއްވެސް ކަމެއް ކުރާ މީހެއް ނޫނޭ، އެހެމަ ތިމަންނަގެ ކަސްރަތެއް ނުވެއް ކުރޭ. މިވެސް ކަސްރަތު ނުކުރުމަށްޓަކާ ބައެއް މީހުން ދައްކާ ބަހަނާއެއް މީ. ދެން އެއާއެކީގަ މި އެންމެ ފަހު ކަމެއް ގޮތަށް އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވަނީ މި ބައެއް މީހުން އަސްލު ވަރަށް ފޫހިވާ ކަމެއް ގޮތަށް ކަސްރަތު މިވަނީ. ހާއްސަ ގޮތެއްގަ ދުވުން ނޫނީ މިސާލަކަށް ވޭޓު އުފުއްލުން ވަރަށް ވަރަށް ފޫހިވާ ކަމެއް ގޮތަށް. ޖިމްއަށް ގޮއްސަ ވެސް ނޫނިއްޔާ މިސާލަކަށް ދުވަން ގޮއްސަ ވެސް އެއްބުރު ޖަހާފަ ހުއްޓާ. އެހެންވީމަ މީ ކަސްރަތު ނުކުރުމަށްޓަކާ މީ ބަހަނާއެއް ނޫން. ކަސްރަތު މިދެންނެވި ކަންތައްތަކަކީ އަސްލުގަ ވަރަށް ގިނަ މީހުން އަޅުގަނޑު މި ފާހަގަކޮށްފަ މިހިރީ މީގަ ވަރަށް ވަރަށް ގިނަ މީސްމީހުން އަސްލު އަޅުގަނޑުގެ މި ދާއިރާގަ މަސައްކަތްކުރާ މުއްދަތުގެ ތެރޭ އަޅުގަނޑަށް އެކި މީސްމީހުންގެ ފަރާތުން ލިބިފަ ހުރި ފީޑްބެކަށް ބަލާ ގިނަ މީހުން ބުނެފަ ހުންނަ ވާހަކަތައް މި ހުންނަ. އެހެންވީމަ މިދެންނެވި އެއްވެސް ކަމަކީ ހަގީގަތުގަ ބަހަނާއެއް ނޫން. ކަސްރަތު ނުކުރުމަށްޓަކާ މިކަހަ ބަހަނާ ވަރަށް ގިނަ މީހުން ދައްކާފަ ކަސްރަތުގެ ތެރޭ މި ނުފަށާ އެބަ މަޑުކުރޭ. އެހެންނަމަވެސް މިކަން ފެށީމަ ދެން އަސްލު ފާހަގަވެގެންދާނެ މީ އެއްވެސް ރީޒަނެއް ނޫންކަން. މިސާލަކަށް ގަޑި ވަގުތަކީ ހަމަ ހުރިހާ ވެސް ބުނާނެ އެމީހަކު ވަގުތު މެނޭޖް ކުރި ގޮތަށް މެނޭޖް ކުރެވޭނެ. އެހެންވީމަ ކަސްރަތު ކުރުމަށްޓަކާ 1 ގަޑިއިރު ވަގުތުކޮޅު ނޫނީ ދޮޅު ގަޑިއިރު ވަގުތުކޮޅެއް އެމީހެއްގެ ހަޔާތުން ކޮންމެ ދުވަހަކު މި ދިނުމަކީ އަސްލުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް މީހާއަށް މީގެ ސަބަބުން ހަމަ އަސަރުތަކެއް ކުރާނެ ކަމެއް.